ที่ได้อธิษฐานจิตอยู่มณฑลพิธีในการพุทธาภิเษกพระสมเด็จปรกโพธิ์รุ่นอายุวัฒนมงคลในการนี้ น้อมอธิษฐานจุดเทียนที่บาตรน้ำพระพุทธมนต์ ถวายแด่หลวงปู่พระครูธีรปัญญานุโยค ขอเรียนเชิญพ่ออาจารย์ พ่อหนานคำใส รักพ่อ ได้เป็นผู้น้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนน้ำมนต์และประเคนบาตรน้ำพุทธมนต์ถวายแด่หลวงปู่ครูบาเจ้าอินปัน น้อมจุดเทียนถวายแด่หลวงพ่อพระครูวิบูลย์นวการ ขอเรียนเชิญพ่อหมื่นทองคำ ปันทวงศ์ น้อมอธิษฐานจุดเทียนบาตรน้ำพุทธมนต์ถวายพระอาจารย์ท่านพระครูประภัสภูมิรัตน์ ขอเรียนเชิญพ่อหมื่นอดุลเดช ยะตัง น้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนน้ำพุทธมนต์ถวายครูบาเจ้าอภิวัตร หลวงพ่อพระครูอนุวัตรอินทคุณ เรียนเชิญพ่อหมื่นประสิทธิ์ ตาประมูล น้อมอธิษฐานจิตจุดเทียนที่บาตรน้ำพุทธมนต์ถวายหลวงพ่อพระครูพิธานพัฒนาธร เรียนเชิญพ่อหมื่นสำราญ สุใจบาน น้อมอธิษฐานจุดเทียนถวาย เทียนน้ำพุทธมนต์ถวายครูบาเจ้าพระครูวินัยธรอานนท์ อานันโท ครูบาเจ้าทรัพย์ ขอเรียนเชิญพ่อหมื่นสมบูรณ์ ตาละนึก และน้อมจิตอธิษฐานจุดเทียนบาตรน้ำพุทธมนต์ถวายครูบาเจ้าปองพล สีลสังวโร เรียนเชิญคุณสุริยา อานุ เรียนเชิญครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะได้เข้าสู่พิธีการอันสำคัญ พิธีการอันศักดิ์สิทธิ์ คือจะได้อธิษฐานจิตจุดเทียนชัย จึงจะได้ขอประสานถึงเจ้าพนักงานประจำฆ้อง ประจำกลอง ปุดตะไลไฟพะเนียง สัททเสียงทั้งหลาย ดนตรีปี่สังข์ได้เตรียมพร้อมเพื่อที่จะได้บรรเลงสรรเสริญ สาธุการอนุโมทนา เจิญเตวดาร่วมพัตตาในการบัดนี้ ในประกอบพิธีจุดเทียนชัย ซึ่งพระสงฆ์ก็จะได้สวดคาถาจุดเทียนชัย ซึ่งอีกสักครู่ ก็จะได้เข้าสู่พิธีอันสำคัญนี้นะครับ ฉะนั้นประสานถึงเจ้าพนักงานประจำฆ้อง กลอง ระฆัง กังสดาล ปุดตะไลไฟพะเนียง สัททเสียงทั้งหลายที่จะได้น้อมถวายเป็นพุทธบูชา ได้เตรียมพร้อมเด้อ จากนั้นลำดับนี้จะได้เข้าสู่พิธีอันสำคัญ คือการจุดเทียนชัย เกล้ากระผมขอกราบอาราธนาในเมตตาบารมีธรรมอันสูงยิ่งของหลวงปู่พระครูธีรปัญญานุโยค หลวงปู่ครูบาเจ้าอินปัน วัดเนินสมบูรณ์ อำเภอเชียงของ หลวงปู่ครูบาเจ้าจะได้เมตตาอธิษฐานจิตเจิมเทียนชัย และจะได้เมตตาอธิษฐานจิตจุดเทียนชัยไปตามลำดับ เกล้ากระผมขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพนอบน้อมบูชาอย่างสูงยิ่งเจ้า บัดนี้เมตตาบารมีธรรมของหลวงปู่ครูบาเจ้าอินปัน วัดเนินสมบูรณ์ ครูบาได้เจริญอายุวัฒนมงคล 88 ปี ในการวันนี้ จะได้เมตตาอธิษฐานจิตเทียนชัยและจุดเทียนชัยครับผม Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ ratanattayaṃ etassa ānubhāvena sabba tassa ānubhāvena sabbasotthiṃ bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. และบัดนี้ คณะพระสังฆเจ้าเจริญพุทธมนต์ พุทธาภิเษก ศรัทธาทั้งหลายตั้งใจให้ผ่องใส ตั้งจิตให้เปล่งใส ในการละบัดนี้ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. To sametaṃ sametā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane aramavatthumhi khette, bhummā tadayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāva āgatāyo ariyasāvakā ca puthujjanā kalyāṇā ca sammādiṭṭhi ye vā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkāravā dhamme sakkāravā saṅghe sakkāravā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃ su cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pañcamāre jino nātho patto sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi dhammacakkaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Buddho maṅgalasambhūto sambuddho dipaduttamo buddhamaṅgalamāgamma sabbadukkhā dhammo Tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampa appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa cakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi: appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Koṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Dhammacakkappavattana suttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsavaralakkhaṇo mahāvīro, Medhaṅkaro mahāyaso, Saraṇaṅkaro lokahito, Dīpaṅkaro jutindharo, Koṇḍañño janapāmokkho, Maṅgalo purisāsabho, Sumano sumano dhīro, no Sobhito guṇasampanno, Anomadassī januttamo, Padumo lokapajjoto, Nārado varasārathī, Padumuttaro sattasāro, Sumedho aggapuggalo, Sujāto sampanno dassī narāsabho, Atthadassī kāruṇiko, Dhammadassī tamonudo, Siddhattho asamo loke, Tisso ca vadataṃ varo, Phusso lo Vipassī ca anūpamo, Sikhī sabbahito satthā, Vessabhū sukhadāyako, Kakusandho satthavāho, Koṇāgamano raṇañjaho, Kassapo sirisampanno, Gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā, karuṇāguṇasampannā sabbalokābhipūjitā. Ārā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ paṭivijjha amataṃ padaṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati buddhe ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca, tepi no anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Aṭṭhavīsati buddhe yo naro saraṇaṃ gato, kappāni satasahassāni duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittā. Sāsanassa ca lokassa bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānā-upaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhamme buddhaguṇe āvajjitvā Vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā Ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭi āsesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca Vesāliyaṃ pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtantividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso puññatā, attasammāpaṇidhi ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, ca yā vācā, etammaṅgalamuttamaṃ. Upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakā, anavajjāni kammāni, etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etammaṅgalamuttamaṃ. Nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, etammaṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena kiñci. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu seyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato. Namo sattannaṃ buddhānanti. Khandhaparittaṃ. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ, āvajjitvā pubbake jine, saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ, santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce pajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni, udakaṃ patvā yathā sikhī, saccena me samo natthi, esā me saccapāramī. Vaṭṭakaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā, paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo, namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo. Te ca maṃ pālayantu, namatthu buddhānaṃ, namatthu bodhiyā, namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Moraparittaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo lokassa. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Dhajaggaparittaṃ. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayena ca. Sabbarogavinimutto, vajjito sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyaparittaṃ. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto, dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathā. Upekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te. Dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ, sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgaparittaṃ. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammā samentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho nubhāvena vināsamentu. Abhayaparittaṃ. Mahākāruṇiko nātho, hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā, patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle, sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke pokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā sāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Jayaparittaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sāriputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño bhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahā, sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme, khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ. Ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā, jināṇābalasaṃyutte dhammapākāralaṅkate. Vasato me sambuddhapañjare, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā. Asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te. Iccevamekato rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi bhāvapālito ti. Jayapañjarapaṇṇarasagāthā niṭṭhitā. Atthi uṇhassa vijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya. Taṃ kho gaṇhāhi devate, parivajje rājadaṇḍe pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhū tejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukaṃ tittikaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabyādhi vinassantu. Ekadviticatupañcasattadinaṃ tathā yāva dukkhā dānaṃ dadantu te. Jīvadānaṃ dadantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati dīghā mahapphalaṃ. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādisu nānādānaṃ varaṃ datvā jīvadānaṃ mahapphalaṃ. Evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Adhigameyya sabbe ca. Yo niṭṭhito ittha cattāri devā cattāri brahmā cattāri mahābrahmā cattāri isi cattāri mahāisi cattāri muni cattāri purisa cattāri mahāpurisa cattāri cakkavattī cattāri mahācakkavattī cattāri buddhā cattāri paccekabuddhā cattāri arahantā cattāri sabbasiddhivijjādharānaṃ cattāri sabbalokācariyānaṃ cattāri sabbalokādhipatiyānaṃ cattāri etena saccavajjena suvatthi hotu te svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa. Hulu hulu svāhāya. Siridhitimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññādhikārassa sabbantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsapurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddha saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhā navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabala vena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyutā tuyhaṃ hotu satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgāmahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ nivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇānubhāvena hantvā tesaṃ upaddave. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā. Santo devatāgatā sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena bandhāmi sabbaso. Hiriottappasampannā sukkadhammasamāhitā santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Suvaṇṇabhūmiṃ gantvāna soṇuttarā mahiddhikā pisāce va vidhimhi brahmajālaṃ adesayissanti pāpaggahaṃ. Pattanā santi pāpaggahaṃ pañca nānāni kaṭṭhāni kaṇṭhā ca dvedā paṭikkama. Varavedo varacāro varaṇā me bhāsasiddhaṃ tato dhammacararo saddhā nāme paṇamāmi. Ciraṃ sukho buddhānaṃ uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo, buddho tapati tejasā. Ārogyā paramā lābhā santuṭṭhī paramaṃ dhanaṃ vissāsā paramā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Handa mayaṃ sādhukāraṃ karoma se. Sādhu, sādhu, sādhu. บัดนี้เมตตาบารมีธรรมอันสูงยิ่ง แห่งพระมหาเถระพระเกจิคณาจารย์ ได้อธิษฐานนั่งปรก เพื่อเป็นการเสกซ้อมย้อมยศพุทธาภิเษกพระสมเด็จปรกโพธิ์ รุ่นอายุวัฒน มงคล พระอาจารย์ท่านพระครูประภัทรภูมิรัตน์ พระอุปัชฌาย์รัชภูมิ ภูริวัฒโน วัดต้าหัวฝาย และพระสังฆเจ้าได้เมตตาเจริญพระพุทธมนต์สมโภช อันมีพระอาจารย์พระปลัดวันเฉลิม เข มานันโท เจ้าอารามาธิปติแห่งวัดสุขเกษมต้ากลาง เลขานุการเจ้าคณะตำบลต้าเขต 1 เลขานุการหลวงพ่อพบโชค ติสสวังโส พระเดชพระคุณพระไพศาลประชาทร วัดห้วยปลากั้ง ได้นำพระสังฆเจ้า ได้เจริญพระพุทธมนต์ เสกซ่อมย่อมยศสมโภช และเมตตาบารมีธรรมอันสูงยิ่งแห่งพระมหาเถระเจ้า ได้เมตตานั่งปรกอธิษฐานจิต รอบมณฑลพิธีรั้วราชวัตร ศรัทธาเฮาเจ้าข้าทั้งหลาย ได้พนมมือไหว้สักการบูชา แม้แต่เทวบุตรเทวดา ก็ยังยวนที่ญาติเสด็จมาสู่มณฑลสถาน ณ วัดต้าหัวฝาย ฐานันตรพิเศษที่นี้ ได้มาร่วมเปล่งเสียงสาธุอนุโมทนา เพื่อให้วัตถุมงคลของสมณศรัทธา และมูลศรัทธาเราท่านทั้งหลาย จะได้สำเร็จสัมฤทธิผล สมดังความมุ่งมาดปรารถนา ได้เสกได้สวดได้สาธยาย ยังสิปปคุณมนต์ยังทั้งหลาย ทั้งพระปริตร ทั้งพระสูตรอันเป็นมงคล ทั้งพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ทั้งพระปริตรอันเป็นมหาชัยยะ ได้อาราธนาเข้าสู่ ณ มณฑลพิธีรั้วราชวัตร กลางอุโบสถวิหารวัดบุญยืนต้าหัวฝายที่นี้ ในการนี้ ศรัทธาเราเจ้าข้าทั้งหลาย ได้ร่วมถวายอนุโมทนา พระมหาเถรานุเถระพระเกจิคณาจารย์เจ้า บัดนี้ได้เมตตาออกจากกรรมฐาน และได้ผ่อนคลายอิริยาบถตามอัธยาศัยแห่งพระครูบาอาจารย์ ลำดับต่อจากนี้นั้น บัดนี้ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชเป็นการบัวระมวลเรียบร้อย ซึ่งในการประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์นั้น เบื้องต้นได้รับเมตตาบารมีธรรมจากหลวงปู่พระครูธีรปัญญานุโยค ครูบาเจ้าอินปัน วัดเนินสุมูล ปีนี้ครูบาเจ้าเจริญอายุวัฒนมงคล 88 ปีแล้ว ได้มาโผดผายลูกศิษย์ลูกหา โผดผายศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่วัดต้าหัวฝายที่นี่ และยังได้เมตตาอธิษฐานจิตจุดเทียนชัย ในการเริ่มต้นเพื่อเป็นฤกษ์เป็นชัย เป็นโชคชัยลาภสักการเกิดขึ้นในท่ามกลางแห่งนี้ บัดนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นฤกษ์งามเป็นยามดีเป็นดิถีอันพิเศษ เกิดขึ้นในมณฑลสถานแห่งนี้แล้ว ลำดับต่อจากนี้ไปจึงจะเป็นพิธีดับเทียน เป็นพิธีดับเทียนชัยในกาละบัดนี้ เกล้ากระผมขอ กราบอาราธนาในเมตตาบารมีธรรมของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์นวการ ครูบาเจ้าบุญเลิศ แห่งวัดดอนแท่น บ้านจำไฮ อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จะได้เมตตาอธิษฐานจิตดับเทียนชัย ศรัทธา เราทั้งหลายทุกท่าน พนมมือตั้งมั่นอธิษฐานจิต ดับเทียนชัยกับครูบาเจ้า เพื่อเป็นการดับทุกข์ ดับโศก ดับโรค ดับภัย สัพพะพยันตราย เคราะห์เวรเกณฑ์อุบาทว์ทั้งหลาย ก็ดับไปโดยเทียนชัยนี้เด้อ นะ ขอศรัทธาเราได้ตั้งจิตเจตนาบัดนี้ เมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์นวการ หลวงพ่อครูบาเจ้าบุญเลิศ แห่งวัดดอนแท่นจำไฮ จะได้เมตตาอธิษฐานจิตดับเทียนชัย พนักงานมโหรี ดนตรีปี่สังข์ กังสดาลระฆัง ก้องก๋อง จงได้บรรเลง เพลงสงเสพกาละบัดนี้ พระสงฆ์สวดคาถาดับเทียนชัยเจ้า Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Idaṃ buddhānaṃ เมตตาธรรมของหลวงพ่อพระครูวิบูลย์นวการ ครูบาเจ้าบุญเลิศแห่งวัดดอนแท่นจำไฮ การอธิษฐานจิตดับเทียนชัย เป็นการบัวระมวลเรียบร้อย พระมหาเถระเกจิคณาจารย์ได้เมตตาออกกรรมฐาน เป็นการบัวระมวลเรียบร้อย ลำดับต่อจากนี้ไป จึงจะได้เป็นการน้อมประเคนเคนเกณฑ์ถวายเครื่องไทยธรรม น้อมถวายในเมตตาบารมีธรรม แด่พระภาวนาจารย์ ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายตามลำดับสืบไป นะครับ เบื้องต้นจะได้น้อมประเคนถวายกัณฑ์พระพุทธ เพื่อเป็นพุทธบูชา โอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณสุรเดช โยฮันเซน ศิษย์จากกรุงเทพมหานคร ได้น้อมประเคนถวายกัณฑ์พระพุทธ เพื่อเป็นพุทธบูชาในเบื้องต้น จากนั้นลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์จากประเทศฮ่องกง ดังรายนามดังต่อไปนี้ จะได้น้อมประเคนถวายไทยธรรมแด่พระภาวนาจารย์ ที่ด้านในมณฑลพิธีนะครับ น้อมถวายแด่หลวงปู่พระครูธีระปัญญานุโยค เรียนเชิญคุณทาม แคงไฟ ที่ไว้ข้างในเลยนะครับ เรียนเชิญคุณแชง ไคแวง ถวายแด่หลวงพ่อพระครูวิบูลย์นวการ อินไวต์อินไซด์ เรียนเชิญมิสเตอร์เลิง ซิวฮง ถวายหลวงพ่อ พระครูประภัทร ภูมิรัตน์ ถวายแด่หลวงพ่อพระครูอนุวัฒน์อินทคุณ เรียนเชิญมิสเตอร์วอง ออยวา ถวายแด่พระอาจารย์ครูบาเจ้าพระครูวินัยธรอานนท์ อานันโท เรียนเชิญคุณชอย จินแรง ถวายแด่ครูบาเจ้าปองพล ศรีรัตน์สังวโร เรียนเชิญมิสเตอร์วอง จันจิต ถวายหลวงพ่อพระครูพิธานพัฒนาทร อันนี้เรียนเชิญมิสเตอร์หนานแก้ว พ่ออาจารย์นามประเสริฐ แสงสาร มิสเตอร์ หมดเลยอยู่ในนั้นนะ พุทธ มิสเตอร์หนานแก้ว เขาต้องพุทธ จากนั้นลำดับต่อไปถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวนหกรูป ที่ได้โปรดเมตตาแผ่นำบุญในการเจริญพุทธมนต์สมโภช ที่นั่งอยู่อาสน์สงฆ์ด้านทิศเหนือของอุโบสถ ขอเรียนเชิญเจ้าศรัทธาหกท่านดังนี้ เรียนเชิญแม่หลวงละลิพันธ์ รู้คิด น้อมถวายแด่รูปที่หนึ่ง เรียนเชิญพ่อหลวงสมชาย ยอดโนชัย น้อมถวายแด่รูปที่สอง เรียนเชิญพ่อหลวงทรงกรด กุมาระ น้อมถวายรูปที่สาม เรียนเชิญพ่อหลวงจรูญ เชยบาน น้อมถวายรูปที่สี่ เรียนเชิญพ่อหลวงหมาย รู้คิด น้อมถวายรูปที่ห้า เรียนเชิญผู้ช่วยโรจน์ จอมใจ น้อมถวายรูปที่หก พอน้อมถวายแล้ว เรียนเชิญได้กลับที่นั่งรับรองเดิมนะครับ ถวายรูปที่เจ็ด ก็เรียนเชิญศิษยานุศิษย์ เอาพิเศษเรียบร้อยเนาะ เรียนเชิญทุกท่านได้กลับที่นั่งรับรองเดิมเลย และลำดับต่อจากนี้ไป ในเมตตาบารมีธรรมแห่งพระมหาเถระ พระภาวนาจารย์ และพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์นั้น จะได้เมตตาอนุโมทนากถาผู้ปอน และเชิญทุกท่านได้เตรียมน้ำหยาด ให้มีน้ำหยาด เตรียมน้ำหยาด เพื่อที่จะได้หยาดน้ำ และรับพรจากพระสงฆ์ตามลำดับสืบไป ณ บัดนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Yo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse เจ้าพนักงานประจำฆ้องกลองบรรเลงเด้อ Sādhu, sādhu, sādhu. เรียนเชิญศรัทธาทุกท่านได้ไหว้พระพร้อมกันนะครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. โอกาสนี้ขอเรียนเชิญศรัทธาทุกท่าน จะได้วันตาน้อยขอขมาต่อพระมหาเถระครูบาอาจารย์ อันมีพระเดชพระคุณหลวงปู่พระครูธีรปัญญานุโยค ครูบาเจ้าอินปันแห่งวัดเนินสมบูรณ์เป็นต้นเป็นประธาน ขอเชิญทุกท่านได้น้อมศีรษะลงวันตาน้อยขอขมาครับ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumo sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ, sādhu sādhu anumodāmi. ศรัทธาทุกท่านได้ลาพระก่อนเด้อ Handadāni mayaṃ bhante āpucchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyā. Saddhā bhikkhave dānaṃ mayaṃ dakkhitāṃ bādhanaṃ tividhā sampatti sukhaṃ. Sādhu bhante. ครับ วันนี้พิธีได้เสร็จสิ้นบรมวล ขอประสานพนักงานลูกศิษย์นะครับ ได้รับเครื่องไทยธรรมจากพระมหาเถระ โอกาสนี้ขออาราธนาพระมหาเถระได้เมตตาบันทึกภาพถ่ายรูปหมู่ร่วมกันเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ยืนเนอ ให้หายจากโรคาพยาธิ เป็นต้นว่าเจ็บแข้งเจ็บขา เจ็บบ่าบ่าหัวเข่า โรคเกาต์ โรคกลาง เบาหวาน ใจสั่น เป็นโรคความดัน เจ็บหัวตัวฮ้อน เป็นโรคกึดหนัก บ่หลับบ่นอน แข้งอ่อน ขาอ่อน บุดฮ้อน บุดหนาว อันใดก็ตามวันนี้หายนะ บ่อยหายมา ขอวิธีเตชะอานุภาพปาฏิหาริย์ พุทธคุณพุทธานุภาพ พระพุทธคุณอานุภาพนะครับ ให้วัตถุมงคลนี้จงได้ถูกปกปักรักษา ศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้อยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืนเด้อ มีแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ปรารถนาอันใด บ้านหวังใจ คิดหวังสิ่งใดสมในใจอ้าง วัตถุมงคลที่ท่านรับไปนั้นจะมีการปั๊มหมายเลข ติดอยู่ที่องค์พระเด้อ อันนั้นลองกอยหัวล้อ เปิ้นว่าตาดีได้ตาร้ายเสียแน่ วันพูกจะได้ส่งเปิ้นเปาหมู่เฮาต้านตังหลาย หมายเลขที่ติดอยู่หั้นเป็นหมายเลของค์พระแต่ละองค์แน่ ลองกอยหัวเด้อ ก็ได้สมดังกรรมปรารถนา พี่น้องตั้งสัจจะอธิษฐาน สาธุ ขอพระสมเด็จของท่านเจ้าพระครูประพัฒน์ภูมิรัตน์ ท่านเจ้าราชภูมิ เมื่อได้มาเป็นตี้จ้ำตี้เปิ้ง ออกวันที่ 1 ได้สมดังอก หรือวันที่ 16 วันพูกได้สมดังใจเด้อ นี่นะ ตั้งสัจจะอธิษฐานนะเด้อ ให้วันพูกได้เป็นเศรษฐี ใน 2-3 ปีนี้ก็จะได้เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง มีข้าวของเงินคำจกจ่าย จะได้หมดจะได้เสีย จะได้หมอโอนเงินไปแจกจ่ายเด้อ พี่น้องตั้งสัจจะอธิษฐานวันนี้ ขออนุโมทนาบุญกิจบุญทานทุกท่านทุกคนเป็นอย่างยิ่งนะครับ อายุวัฒโก ผู้มีอายุมั่นยืนยาวสุขยิ่ง ธนวัฒโก ผู้มีทรัพย์สินทุกสิ่งบริวาร สิริวัฒโก ผู้มีสิริงามแปดประการ ล้วนถ้วนควรจง พละวัฒโก ผู้มีพละกำลังอุดมทั้งภายในและภายนอก วรรณวัฒโก ผู้มีผิวพรรณวรรณะงามผ่องใสถูกหมอกโพตา สุขวัฒโก ผู้มีความสุขกาย สุขใจ สุขกายาโห ทุกสัพพาจุงบังเกิดแก่ศรัทธาหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายทุกท่าน ที่ได้ร่วมกันให้ฮอม บริจาคให้ฮอม ตามที่โฆษกอาจารย์ได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามก็ดี ที่ท่านได้ประกาศชื่อเสียงเรียงนามก็ดี ทุกท่านก็ถือว่าได้ฝากชื่อไว้เป็นบุญ ฝากนามสกุลเป็นพุทธบูชา เสร็จจากนี้แล้วศรัทธาเฮาท่านทั้งหลาย ก็เดี๋ยวเฮาจะได้ยกเอาต้นบุญมาเกนถวายพระอาจารย์เด้อ เดี๋ยวเฮาจะได้ยกเอาต้นบุญที่อยู่ด้านหน้าอุโบสถวิหาร ได้เข้ามาเกนถวายพระอาจารย์ ฮับปอนตวยกันแถมวาระหนึ่งนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเฮาจะได้ตานต้นเงินเด้อ เฮาจะได้ตานต้นเงินอยู่นะครับเด้อ ตอนนี้ ขอเรียนเชิญทุกท่านมารับวัตถุมงคล ของที่ระลึก ของดีนะ ของดีก่อนนะครับผม หลังจากนั้นเราจะได้น้อมถวายตานต้นเงินนะครับ ถวายตานต้นเงินต้นบุญของเฮาท่านทั้งหลายเด้อ จะบอกไข่นะนี่ จะบอกไข่นะนี่ เฮ้ย อย่าหมดเลยเด้อ พี่น้อยธินกร ไปลืมโฆษกหน่อย เฮ้ย โยนหมดเลย เอาไว้ก่อนนะ แล้วลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์ลูกหาของพระอาจารย์นะ วันนี้มาช่วยการช่วยงาน ศรัทธาทุกท่านเด้อ ประชาสัมพันธ์บอกบุญข่าวดีแถมครั้งนะ ท่านใดที่บ่ทันได้สั่งจองพระสมเด็จปรกโพธิ์ ตอนนี้ในส่วนของสมเด็จปรกโพธิ์ เนื้อฝังตะกรุดทองคำยังเหลืออยู่ เมื่อต้นพิธีเหลืออยู่ 30 องค์ ตอนนี้บ่ฮู้ว่าสั่งจองไปแล้วเหลืออยู่กี่องค์นะครับเด้อ สั่งจองได้เด้อ องค์ละ 1,000 บาท ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์สมทบในบูรณะศาลาการเปรียญ ของวัดต้าหัวฝายของเฮาที่นี่นะครับเนอะ 30 องค์สุดท้ายเท่านั้น รุ่นอายุวัฒนมงคล กันหมดจากรุ่นนี้แล้วนะครับ วันหน้าวันตาถามหารุ่นอายุวัฒนมงคลนี่บ่มีแล้วเนอะพี่น้องนะ มีโอกาสได้ร่วมบุญด้วยกัน มีโอกาสได้ร่วมสร้าง